Ассаламу Ӏалайкум, мехкахой, со Хашагульгов Ӏамархан ва, Яндара Хьусейна воӀ ва. Хьошанаькъан, гӀалгӀай мехка мел волча Хьошанаькъан со хоржача хана, Совет тейпов, и при главе Совет тейпов вай представитель хила веза, вай председатель хила веза аьнна, со тейпано харжа-харжа, при главе хьалвахавар со. Харжа-харжа, сай протоколаш долаш, сай мел долаш да хӀама долаш, со хьалвахачул тӀехьагӀа, конечно, массахана аз дувцаш хилча, аз мачхул, цу чу аз хӀанз а яхар, тӀаккха а яхар, цкъа-шозза хьоадаьр, цхьа 10-15 макет паччахьа аз харжа-харжа, Ӏохоаяь яхаш, хьадовла аьлча хьабовлаш, дӀадовла аьлча дӀабовлаш яхаш, цар леладеш дола хӀама сайна ца дезаш дале, къаман пайда боацаш, мехка пайда боацаш, уж Ӏохайша, цига баьгӀа бе, вторник уж шортига из цӀа ухаш дале, понедельник, хьалха понедельник бар уж, вторник уж баьнна дале, вай тарлуш дац, вай Совет тейпов, укх мо Совет тейпов со юкъе хургвац, со дӀа а ваьнна вац сай тейпан юкъера, сай тейпах дӀаваргвац, сай тейп дукха дезаш ва, сол дукха тейп дезаш саг ва аьлча, гӀалгӀай мехка хьатта воацаш саг, иззал яхар тӀехьа принцип йолаш ва со, со сай тейпанца цхьана хургва аьнна, со шортига цу чура ара а ваьнна. Цу хана Совет тейпов независимого ингушского народа яхаш, вай республике Совет тейпов йолаш, со цу Совет тейпов дӀа а ваха, хьавола, хьавола яхаш, цхьацца болча кегийча наха яхаш, цу хана хьакимаш бацар уж, хӀанз рядовой, цу хана рядовой бараш, хӀанз хьакимаш бацар уж. Со цар хьавола аьнна дӀавахачул тӀехьагӀа, лелаш, лелаш, лелаш шин кхаьчара, буквально цхьа ши шу даьккхад аз царца цхьана. Дала дунен тӀа хьакхелла долаш, долаш, цхьа хӀама оаха ца деш, цхьа хӀама оаха из ца деш. Мехка кхел яхаш, вай гӀалгӀай мехка юкъе исключительно порядочный болаш, исключительно дикагӀа нах цу юкъе бар, цхьацца шоай дӀабаьнна бале, цхьацца е чам боацаш бале, уж юкъе дӀабаьнна, кхо-виъ саг висавар мехка кхела юкъе. Уж Совет тейпов независимо хьачубаьхка болаш, е тӀера тха гӀар ялар, тха эхьаз тхо далар, е тӀера мехка кхел яхаш долаш, дош дӀадахьа аз аьлча, хьакимаш ба яхаш, кхо-виъ саг вагӀар ма гӀора. Хьо ма лайча оаха ер дӀадоаккхаргдац, хьо де велча оаха ер дӀадоаккхаргдац. Султыгов Сиражуддина хургдар нах, Ӏа ер хьалеладеш да, оаха ер дӀадоаккхаргдац хьона, оаха ахча тилла лелае сайт яхаш, яхандаь, цу мел багӀаш болаш ба уж кхо-виъ саг, шоаш хьакимаш хеташ, как называемые чиновники, оалаш цу моча багӀачар, самозванцы, аз лоархӀ царех. Нагахьа санна шоаш укх къаман дикадар даь дале, мискача наха дикадар даь дале, нагахьа санна шоаш бала болча наха наӀарга тӀабаха, Даьла, хьа бала оаха хьаэца ба хьона, Даьла, тхо хьона уллув оттаргда хьона, новкъостий хургда хьона, цар хьаяь моттиг, цхьа моттиг хьаала, тӀаккха аз бакъдар хастаргда шо. Мегаргда, со во ва, со дика вац, со грубый ва, со дӀакхаьча дӀалелаш ва, веза, со сай тейпан веза, сай тейпан царна волаш ва саг ва. Дударов Исрапил дӀахьа ваьннав. Манкиев Бамат-Кали дӀахьа ваьннав цу юкъера. Манкиев Бамат-Кали тхона должносташ фуд ца ховш, хьаким фуд ца ховш долча хана, укх къаман накъа волаш, укх къаман царна бала болаш, укх къаман царна лийна волаш ва Манкиев Бамат-Кали цу чура араваьнна дӀавахача, Галаев Махьмад цу чура араваьнна дӀавахача, со цу чура араваьнна дӀавахача, нах дӀахьа вахар тӀаккха, хорошо. Нагахьа санна дика веце, дӀахьа вахар нах тӀаккха. Ераш дика ба, мехка мел вола саг во ва. Цхьа юкъ яьккхар цар, муфтият сий доацаш я, муфтият во я, муфтият цхьаккха яц цар. Бига-бига аз шоаш познакомить беш, шоаш встретиться баьчул тӀехьагӀа, хӀанз муфтият дика я, хӀанз из дика я. Кхоана муфтият мухарги, кхоана со дика хургва, со кхеташ вац, цу мел вагӀаш волаш ва кхаь-виъ саг ва, леладеш долаш да хӀама ва. Аз цар цӀераш яха латт сона, йизи цар цӀераш йохка, се малув, сай цӀи аз яьккхай, цар цӀераш интернет чу Ӏохьажача ховргда. Совцахь аз, пайдана доацар ма леладе, хьадале шортига. Наха гӀо-новкъостал даргда вай, наха, мискача наха аьттув боаккхаргба вай. КӀалвисача сага наӀарга гӀоргда вай, унахочоа новкъостал даргда вай. Кхыдар аз аьлча, цхьаккха оаха хьаеш йола движени яцар, цу буквально за два с лишним года со цу чу вагӀача юкъа, цар цхьа хӀама даь дац цу чу. Нагахьа аз дер, ца дер, цар дер, ца дер, Манкиев Бамат-Калис дукха пайда баьб укх къаман, Манкиев Бамат-Калига хӀанзчул тӀехьа пайда ба, тӀаккха из дӀахьа ваха цу чура, из шортига из араваьнна дӀа ма ваха вий. Цу мел вагӀача кхаь-виъ сага ала ловргдар сона, кхаь-виъ сагага. Шоаш, аз мел вагӀаш ва, царна шоашта дика хов. Цу чу мегаш болаш кегий нах ба, дика кегий нах ба. Ну, шоаш хулел да ховш, шоаш мича хьабоагӀа ховш, шоаш мала ловш позици, шоай позици мала лоаца бица ховш, кегий нах бачича. Хавти Бахьаудин яхаш юрист вар тха. Кандидат Российской Федерации, кандидат президента Российской Федерации йолаш, Собчак хьаеча, из дӀаэцаргйоацар, мала гӀалгӀа ва шо, мала Совет тейпов вагӀар ва шо. Валлахьи, биллахьи, эцаргьяр кхы с руками, с ногами эцаргьяр дац. Шоай цига хьаенац, шоай цига хьа ца яьр, из кӀаьнк мала да волаш, из кӀаьнк лаьтта хьаькъал долаш волаш, дӀаде къамаьл долаш, гӀазкхий меттала дӀаде къамаьл долаш воландаь. Оаш из вувц, хӀанз оаш Ӏоотта письмо фу письмо да? Ай, эхь хетаций шоана? Ай, Совет тейпов ва яхаш мийша, ай, нагахьа санна мискача наха шоаш гӀулакх де доахке, нагахьа санна кхыдар де шоаш доахке, хьаений Собчак, ений, из кандидат президента Российской Федерации йолаш йолаш кхалсаг я, во яле а, дика яле а. Шоаш къонахий дале, дадахий мандат хьабе дале, хьадувла шо, хьадувла шо. Оаш вувцар Бахьаудин ва шоана, Бахьаудина соцбе безе, деш доагӀар дай ба шоана, ноанахошка оагӀар ноанахой ба шоана. Ноанахой хьаьший нах ба шоана, дай хьатӀавета шоана болаш ма бий царна, цун уллув бала нах болаш ба шоана, из харц болаш долаш да хӀама тӀехьа, укх интернета чу, каьхатага чу Ӏа ца тувсаш, йода ахе, Бахьаудин, со ер ва хьона, со ер ва хьона, аьле, оаш къамаьл дӀадой, из геттара корта болаш да шоана, нагахьа санна тӀаккха из харц болча метташка нах а соцавой, ший нах а соцавой, тӀаккха со харц ба шоана. Но цхьабакъда, оаш письмаш еш, оаш да запискаш еш, оаш да интернета записаш еш яле а, из сона ши шай мах хетац цу гӀулакха. Аз укх Совет тейпов независимый яхачунга цхьа дехар дар са, оаш шоаш бой, бох хьабе, ца бой шоашта юкъера нах аргма дийта. Карманный, ши мо долаш долаш да, Совет тейпов оал, карманный Совет тейпов аьле. Ши мо йола Совет тейпов. Из оал, кхы са ала шуга, Дала хьакъ лой, хӀама дац. Нагахьа санна со харц вале, со мича вах шоана хов, са варта йила латтар шоана хов, любое время оаш хьатӀавоалача хьатӀавоагӀаргва шоана, е къамаьл харца да яхаш долаш да къамаьла, айса дӀадаьча къамаьла жоп лургда шоана, задний яц шоана. Ай, жоп лургдоацаш долаш да къамаьл дӀадаргдац шоана. Со муха хилийта, кхыдар хилийта, Ӏодахе, Ӏа Манкиев Бамбикал волча Ӏодахе дӀахатта, сенна да араваьннав тхона юкъера аьле. Цо хьадувц шоана, шун фу мах ба, шу оаш цунна даьр фуд. Ши кӀира, кхо кӀира хьалха Ӏодаха Манкиев Бамбикал волча, ши кӀира, кхо кӀира хьалха Ӏодаха Манкиев Бамбикал волча, тхо хьабахьан долаш ледолаш да, оаха доккха хӀама дар да, оаха сийна цӀи йоаккхаргья аьнна, из къамаьл даь, цул тӀехьагӀа юхадаьхка письмо Ӏочутесса оаш. Цо деш да Собчака, Ӏа ха мегаргвацар Собчака, царна из де мегаш дацар аьнна. Ай, малагӀа вар уж, Ӏоховргва цар, малагӀа ва, ай, кандидат президента Российской Федерации йолаш, хьаена йолаш йолаш кхалсаг царна Ӏоховргвац яхар, аз Даьлах дув буъ хьона, 99% чу багӀаш ба Совет тейпов Ӏоховш ба. Ай, ховш ба, къамаьл дац цо. Ай, нагахьа санна яхьа тӀехьа оаш леладой, яхьа тӀехьа оаш леладой, оаш леладер цхьа хӀама, цхьа ши капек мах болаш дац. Нагахьа санна цу Бахьаудинца шоай хьагӀ, цу Бахьаудинца шоай моастагӀал оаш леладой, Бахьаудина оаш леладой, чакхдаргдац шоана, Бахьаудина дай ба шоана соцаве, Бахьаудина ноанахой ба шоана соцаве, да аьлча, да, из саг ба шоана, шоана хетар дий, шоана хетар гаьна да шоана, ал, из Бахьаудина оаш тувсаш да письмаш, Манкиев Бамбикала оаш тувсаш да письмаш, тувс ца тувсаш, цхьанне стол, ахе, он хи хала, цхьанне стол, хьадале къамаьл дар да вай, любое время аз Бахьаудина хьавоалаш шоана, шоана везача метташка. Кхы са, мехкахой, кхы ала хӀама дац. Е тайпара карманный совет я, кхы вессар гуллилеш совет я, 35 саг ба йоах. Ах шу хьалха тхо дӀадаьлча, ах шу хьалха тхо дӀадаьлча, хӀанз а спискаш тӀа латт тхо. А нагахьа санна шоаш выгодни ца хьалатт тхо спискаш тӀа. ДӀадаьнна шоллагӀча дийнахьа интернет чу Ӏочутасс тхо, шоллагӀча дийнахьа. Шу дац шоана, шу дӀадаьннача, оаха юкъе даьнна Ӏочутасс. Дала интернете чулатт тха список, со чу ва, Манкиев Бамбикал чу ва, Галаев Мухьмад чу ва, ладно, Исрапил вац цу чу, Дудара Исрапил. Исключительно из Дудара Исрапил хьаькъал долаш, спокойно, уравновешенно зӀамсаг вар, оаха наглым образом паччахьа уллув Ӏохайна аьнна дӀаваьккхав. Но тахан паччахьа уллув хьадувла Ӏоховш аьлча, 99% тӀаккха ца беш Ӏоховш болаш. Со кхетац цар леладечох, цул вале фий, цул вале фий, цӀа ваха. Ший тайпан юкъе. Икажо бахе, Сепсаал бахе, Яндаре бахе, Троицке бахе, тха тайпа хетарга гӀалгӀашта юкъе нормально доккха тайпа да. Сайга тха тайпан ца долаш, тха тайпан тӀакхаьча дика мо леладеш, тха тайпан уллув отташ, хьо дӀадолхе, сона из атта хет, царна юкъе хьавена ха йоаеш вахача. Карманный Совет тейпов цу лил Ӏама вац. Мехкахой, оаш бехк ма баккха, сеца юкъе дӀасадоагӀа ваьннав, айса хулил дуй, айса малил дуй, шуга дӀаала аьнна ваьннав со. Цар тира мехкахой дош дӀадоаккхаргдац аьлар, шун Ӏадика хийла наз аьлар. Бехк ма баккха со, гӀалат дале а ма хулий, кхыдар ма хулий, сона къинтӀера довла. Со мича вахе, фу де мел де, шоана шоашта ховш шоана, со ца вовзаш атта саг вац шоана. Ӏадика хийла шо, маьрша леладе шо Везан Даьла.